Chungliyimti lima alir nükpoker tambur ka ayir ka den meimtepba otsü. Chungliyimti lima alidang onen tasür tenük mejangja tambur ka liasü. Pa agi alui otettsüsa masü nung anogoshia par yimer indang tsük putsü amung. Iba jagi tsük pua kaka agüja, iba jagi taküm mesüa liasü. Yimertem alui wor külen anogoshia atsüngdong ka amer ak an aridokang nüka liasü. Pa tenük mejangja, saka ak aser ani pakti nung tsük achiba ji pai angashia aridoka liasü. Anogoshia yimer si dak tsük pua lidang si sübongeri tera tera mesüshia oda pakti nungji ak ani achir ama teka agi torok torok ta akoshidang pai ama aliba atsüngdong jagi züktenasa amung. Saka ayir janu ka tenüng agi Ohila par yimdak kibong tajung ka jir liasü. Aser lar tsürabur kidang ano la ama ayir janu alar tsür ka liasü. Kenü alar tsürla jagi tambu onenji pakti nung ani tsük achir ama torok torok ta akoshia mesüshi. Idangji tambusang jagi pai ama aliba atsüng jagi zükshia ish ish ta asaden. Kechiyong pa tenük agi aji mangu. Tanünü joko tambu jagi ya ak an masü saka nisungi mesüshir, anungji tanübo ajok nung awa, hawa nüloker atatsü, aser shiba dak kongshidir iba nisung jagi kü ku tongzüka ni teyari tebur ka lia anisenzüktsü ta tasa asa. Tanünüjia Ohila alar tsürla jagi kasa yimya nung mesüshi, saka tambusang ajok jagi mezükshidaktsü, kechiyong lai tambusang tasaji lazüker asüsüdi. Idangji Ohila jagi alar tsürla dangji kechiba nai yamaji mesüshir, aser kechiba tim tim yamaji agütsür ta ashi nung, oya nai memetet dang ashi, ya kanga jangratemtsü ta langzü, aser oda naia hao ta asütsü ta langzü. Naia komar ken tendangang ta alar tsürla jagi Ohila dangji ashi. Idangji Ohila jagia temeyong agi pakti nungji torok torok ta tsüngshia ak an ama akoshi. Idangji tambusang jagi atsüng nung awa nüloker aliba jagi züktendang Ohilaji kongshi aser lai ajokji ameter tena atsütep. Idakji Ohilaji tambusang awa jagi puatok, tena atsütepdang laji alang. Idangji alar tsürlai koma ta asüngdang nung jangratemtsüka aser joko ajokji mechiokner ta langzü. Ni ne dang shiogo to, joko tang nungi nai tambusang nüklaji kanga achinütsü aser nena mepilatettsü ta ashi. Joko Ohilaji tambusang anasa oa mener tsükji pua ak an aridoka anogo peyong amung aser anü sia aodang lai tsükji loktena yutsü aser tambusangji kanga meim nung ano lar kidang chiyongba chiyongtsü bener arua aonungji chidaktsü aser mepilanüi la lar kidangi oa ayip. Tanünüjia Ohilaji tambusang alidaki oa tena tsükji pua oda tsürabur dak tanuri intakba ama pa dak ainloker temang nung aser tekolak nung atsük lenzüa anogoshia amungdang joko la tain kümteta aküm nung tsüki oa ayiptsü mapang atong. Tsüki oa yipaka lai aonungshia tambusangji Ohila jagi teka nung amer oasa kazü. Yamaji lia arudang tsürabur aser yimer yimsangertemi meteta aküm. Aser tsüraburi kanga meranga tambusang den metembaji nokdangtsü lenmang aisü nung bushi, saka la joko hawa agi puar asü nung koiben tsüraburi merangdang paibenji temeimang aküm. Iba mapang nung tambusangi iba ken aten. Ayir tetemjenden longjemer meta arem benzüa senzüna li. Kor agi yangluba tamarener menden nung mener anü tsüngi arem nung yaloktsü ama, anü arem meta amoka buloktsü ama, oshi oben ajemer lungküm lungmang nung atongshima süngo lio arakzüba rembanga menungrateba temeim teper den külemi yimti yimdongsa ayongteptsü mapang arudakjangni. Ano tambusangisa iba ken aten. Kilembok nung mener salangbang ajak azüa kolangmen ainshiba agi tenem tetsü yima aodang alima lemdaktsür ama oda ni nisung tain yimsü yimlangru ama tebur tain ka saka asangur lanu kümshirago yimkong oshi ashila tsüla ola ajungla ni ama tintet kati kümterbo na ata lidi. Ano tambusangi ken tenloktsüba langzüa Ohilaia iba ken aten. Ken tetezü. Kümterji kela ishika ngago küm roker ata lir kijemdi yimdak rongjena kidang amongsang ne den kibong kümdi ta asürago. Ayir janu dak sakloksang nibo tanurangji shisa makago nang tebilemtsü lir ani ta aten. Ano iba ken langzüa tambusangi iba ken aten. Ken tetezü. Ni nükpetsa na bushirago mulu jembong ozü ama ayir janu züki lemlatsüsang na jembishina angashidang kijungtsür kijung ayip majang nükendena terongjen tenzüka litsü ago. Ano Ohilai iba ken agi langzü. Ken tetezü. Amang arudang tangar arubajibo ni kecha mesükshir saka na arua anisenzükbajibo süngsembok nung tenem ozü tebong anisenzüker ama süngsembok ajak azüa arakzür ama nang agizükerni. Yamaji Ohilaji kanga tanur saka tambusang den tesüngmangtsüka meimtepa tsüki mena aru aser tena tatsükabo kibong küma ali ta jembir.